ला मैडम जी। ये किस लिए है? मुझे रास्ता बताओ। अरे, रास्ता हम बतावत ही, ये इसलिए है मैडम जी, तोहार खूबसूरती देख के, चाल ढाल, जींस पैंटी, कुर्ती, बहुत लाजवाब, एकदम सुपर हिट। रास्ता बताओगे कि नहीं बताओगे हमें? फुलवा पकड़ा तो बतावत ही। हाँ, बताओ रास्ता। ऑटो वाला मुझे उतार के चला गया। अब प्रेम नगर का कुछ अता ही पता नहीं है कहाँ है। कब से अकेले मैं रास्ते में घूम रही हूँ, पता नहीं पहुँचूँगी कि नहीं पहुँचूँगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा। यहाँ कोई आदमी भी नहीं दिख रहा है कि मैं इनसे पूछ लूँ। लग रहा है ना एकदम गँवार लोग यहाँ रहते हैं, कुछ अता ही पता नहीं है। पता नहीं किस गाँव में आ गई हूँ मैं। अरे बेटावा नादान दुलहिन के चढ़ी बा जवानी, बेटावा नादान दुलहिन के चढ़ी बा जवानी। अरे बेटवा नादान दुलहिन के चढ़ी बा जवानी, आ आधी आधी रतिया बाबा ओसे मांगे पानी, आधी आधी रतिया बाबा ओसे मांगे पानी, पानी। ओसे मांगे पानी राजा, ओसे मांगे पानी, आधी आधी रतिया बाबा। ये काहे बैठा है अकेले? भोसड़ी वाले, तोहरे इंतजार करत रहे, समझा? ई का बनावत है बे? सुरती। हट, सुरती फेंक। ना खाबे? बाबू जान यही पेल के मार देंगे हमका। अच्छा, ठीक है। समझा? तो हम बात बताई कि देखा, गांजा पिए राजा, तमाखुल खाए चोर, अच्छा। सुरती खाए चूतिया, हाँ। थूका चारी ओर। थू, ऐसे? हाँ, ये बात, नाही खाई सुरती उरती हम। मतलब हम खाई, चूतिया ही ना? चूतिया था ही ना। ना खाए क्या सर? बेकार चीज है। चल जा, आज खा लेत ह, आज बाद ना खाब। तब तूफानी, तूफान के नाय कहाँ उड़त रहत बे हमेशा? हमार जैसे काम रहत भाई, वैसे नामो रहत है। हैं? जहाँ जाए एकदम राजा। गड़िया अपन चलावत है? हाँ? हाँ, चलाई थी। भड़वा मिलत कि नाय? बराबर मिलत भड़वा, एकदम चाँप के। कहाँ से कहाँ तक जात है? जवान माल बैठाई, राजा। हैं? अरे, दिल गदगद हो गया हमने। पूछबे जिन करे। ए तूफानी, कहत ही हमका अपन कंडक्टर बनाए ले बे। हैं, कंडक्टर बनाए ली? चल, हमरो जुगाड़ हो जावा करे ससुर। चक्का धोबे? चक्का धोबे? हाँ। हमसे? तोका माल पटवाई देब हम। पक्की बात ना? पक्की बात। चल, त चक्का का ससुर, अगर चक्का में हगउ लगा रहे तब हम साफ कर देब। चल, ठीक है। हाँ। सुबेरे आ जा 8 बजे, हाँ? कहाँ से? बजरिया में अपने आवा, कहाँ से? कन्नाईपुर? हाँ। कन्नाईपुर से कहाँ तक चलावत है? कन्नाईपुर से इलाहाबाद डायरेक्ट जाई थी। पूरा? एकदम रसियन माल बैठाई थी। भड़वा केतना लेत बे एक सवारी से? 100 रुपये। 100 रुपया? सारे, इतना महंगा? और का हुआ, आजकल जमाना देखा था जौन महंगाई आय बा। कैसे बैठाए लेत है तो लड़कियन, कैसे बैठावत तुमने गड़िया में? बैठाए रहे शीशो में से अँखिया मार दे, आई जा। अच्छा, अच्छा, कहत ही काव काव कहि बैठावत बे? हैं? सीधा, करेजा बैठा। ऐसे? बस। डायरेक्ट? और का। अब बुढ़ियन कैसे बैठावत बे? बुढ़ियन के माई कह देई। न माई कह दे सारे, लोग कह दे सारे। लड़की न पटावा करा, बुढ़िया पटावा करा, हमरे तरह। हे सार, बुढ़िया पटावा। बुढ़िया में का है बे? बहुत मजा भी है ना इनका। कुछ नहीं है, हट। सारे के शंका ना करते। क्यों ना शंका कर तो काहे पे जवनकी से ब्याह कर लेते थे? अरे, अरे। बुढ़िया से ब्याह करे। तोर बाबू से जल्दी पे बात करब ना। तू बड़ा नीच आ सारे। ये भी है। वो माल आवत भी। आवे दे, देखी। खड़ा, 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 खड़ा। का बे, रसियन लागत बे, रसियन। अंग्रेज के नाम है? हाँ? अंग्रेज के नाम है? लागत बा। बदतमीज हो क्या आप लोग? कहत ही? क्या है? 6000 लेबू? ये क्या है, 6000? ना जनतू का? हमें नहीं लेना आपके। ना जानत बे। अंग्रेज का जानी का? रसियन जानत है ससुर। ना जानती, बोल। नहीं। आप लोग क्यों आए हो मेरे रास्ते में? 6000 लेबू? नहीं, हमें नहीं चाहिए। हम आठ देब, आठ। हमें नहीं चाहिए ना, क्यों बदतमीजी कर रहे हो हमसे? 15,000, 15,000। क्या बोल रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है क्या कुछ? 15,000 लेबू कि तुम दूर ही रहो। दूर है तो वही, काहे गरमाती है? क्या? काहे गरमाती है? कहाँ? ज्यादा मत बोलो उल्टा सीधा, बता रही हूँ मैं आपको। कहाँ से आवत है? चाहे जहाँ से आ रही हूँ मैं, आपसे क्या लेना देना है? हाँ, घरवा पड़ी तो है। तुमसे क्या? चाहे जहाँ है मेरा घर। आए, हमारे गाँव में आई, हम पूछा बनत है। तुम कौन लगते हो जो हमसे पूछ रहे हो? हमारे गाँव में जे नवा आवत भगाई देते हैं। ये पूछा थे तुझसे। हमसे भगाओगे आप? नाही, सुना पहिले, महाराजिन, जिगरी यार आठ। अभी हम जूता से मारेंगे, अभी तो हाथ से मार रहे हैं। जूता से मारे के बात करते हैं, चली का लिया के चरी मैं, का? ये 50,000 देवे। 50,000 है। पता नहीं कहाँ कहाँ से मुँह उठाते हैं, चल देते हैं। 50,000 लेबू? हमें नहीं चाहिए तुम्हारा कुछ भी। कहाँ से आवत ही है, का बतावा? तुम्हारे मुँह से। हमारे मुँह से का है? हमारे मुँह में गुटखा बा। छी। हाँ, आवा। गुटखा भी खाते हो, पता नहीं कहाँ, कितने गंदे लोग हो। गंदे? यहाँ गाँव के लोग बहुत गंदे हैं सही में। गाँव के बात जिन करा मैडम। तुम दूर ही रहो बस। हमें जाने दोगे कि नहीं? अंग्रेज के आई। गाँव क बुराई करती हैं, देखा भाई कैसे इनकर नशा उतारित ह। ठंडी कही जी। कहाँ से आई है मैडम? बम्बे से आई हूँ। बम्बे से? और क्या? गाँव में आइल बाड़ू बम्बे शहर से, बच के रहिए गोरी उखिया रे हार से। उखिया जो हो रहरिया चपाटी, बिगाड़ देई भाव तोहरो। जे पाई जाई कौनो देहाती, बिगाड़ देई भाव तोहरो। जे जे पाई पाई जाई जाई कौनो कौनो देहाती। यहाँ चले जाओ ना, जो मुँह ले हो भट्ठा क, तेरे मारूँगी झापड़, सही हो जाओगे। भट्ठा क बात ना करा, मुँह खोल दे, पूरी अंगुरी चला जाए। हाँ, तो अपना डालो मुँह में। या? हाँ, यही करोगे। छी। हमार बात मानबू? ईटा। बात मानबू? नहीं, मैं क्यों मानूँ आपकी बात? कहाँ का सब बात छोड़ा, गुस्सा जिन। कहाँ जात हा, केकरे खियाँ जात हा? आपको क्यों बताऊँ मैं? काहे? अरे चला पहुँचाई दे। नहीं, मैं चली जाऊँगी। हम ही गाँव नहीं के बगलिन के ही। अरे मुगनुआ घरे जात है। मुगनू घर जाबू का? नहीं, मैं नहीं जानती इनको। अच्छा, सुबह खियाँ जाबू का? नहीं रे, हग्गनवा खियाँ जात होइए। हग्गन, हग्गन कौन है? आय हाय, हमरे खेत बहुत सार, बहुत हगत है। मैं इनको नहीं जानती हूँ, हग्गन उग्गन को कोई। कहा त, अच्छा बतावा, सही से बताओ, जौन खता गुनाह होय से माफ करू, का हो? और का? कहत ही, कौने गाँव जाबू? हमें प्रेम नगर जाना है। ये बम्बई शहर से आई हैं, प्रेम नगर तक जाएंगी, जैसे हमको मार पड़ी है, लगता ये मरवाएंगी। सही बात है। हाँ। पागल हो क्या? कुछ समझ में नहीं आता, गाना गा रहे हो। अच्छा, कहत ही, ई एका केतने क पाऊ है? तुमसे क्या है, मैं चाहे जितने का पाई हूँ। ई पैंटवा? लेना है क्या पैंट, ऐसे देख रहे हो? टी शर्टवा केतने क पाऊ है? अबे फूल झूल छपाए रे। हाँ यार। अच्छा, ई झुमकवा केतने क पाऊ है? छू मत हम। नो टच मी, छुओ मत मुझे। ए मैडम, फूलों सा चेहरा तेरा, कलियों की मस्तानी है। समझ में नहीं आ रहा क्या? रंग तेरा देख के, रूप रूप तेरा तेरा देख देख के, के, गाँव वाले हैरान हैं। पागल मत हो जाना। देखा, अब शहर से आया है, इतना एटीट्यूड जिन दिखावा, हमहूँ पढ़े लिखे ग्रेजुएट अही। ये तो लग रहा है जितना हो। कहाँ जाई? चलबू? इडियट, बदतमीज। पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं, बदतमीज, नालायक, इडियट। बहुत मार मारेस। औ मार पड़ा है ससुरू। ई शहरी लड़की बड़ी हरामिन होतिन यार। दर्द करत है। दर्द का सारे, अलंग भलंग सब खतम होइ गया। दर्द ओकरे करे जे हमरे करत हवे। अब जहाँ तक हम लड़कियो न पैदा कइ पाउब। कबहूँ बापो न बनबे हम लागत अहै। अच्छा, ठीक है। फोड़ डाएस मारे यार। चली, चली। अब सरऊ कहाँ जावे? चल हुवाँ सारे घरे, पागल सारे, नाहीं तो। पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। ये बुजुर्ग आदमी बैठे हैं, इनको बुला के पूछते हैं, सही सही रास्ता बताएंगे। रुको, बुलाती हूँ इनको। ए दद्दू! का भइया, हमका काहे गोहरावत हा? अरे गोहरा नहीं रही हूँ, बुला रही हूँ दद्दू, इधर आओ। तैं धाए भइया तौ। भइया आवा, पकड़ा तौ, पकड़ा। आइए दद्दू, आराम से आना। हाँ। आप कितने अच्छे हैं दद्दू, यहाँ के लड़के बहुत बदमाश हैं। बदमाश का, कौनो मिला रहेन का? हाँ, दो आदमी मिले थे, अरे परेशान कर लिए हमें। उन्हें सारे नट्टा का औलाद, हाँ, हरामी, नीच आदमी का। लग ही रहे थे। हाँ। अच्छा, ई बता, तू काहे हमका गोहराऊ हो? गोहराऊ क्या होता है दद्दू? हाँ। मैं तो बुलाई थी आपको। अच्छा, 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 बुलाई थी। हाँ, रास्ता पूछने के लिए। मैं भूल गई हूँ ना रास्ता इस गाँव के। अच्छा, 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 तो रास्ता भूल गई हैं आप? हाँ। हाँ, तो कहाँ जाना है? प्रेम नगर जाना है मुझे। प्रेम नगर? हाँ। अच्छा, हाँ, प्रेम नगर जाए के बा ना तोहका? जी। प्रेम नगर, छेदापुर, जंगेपुर के आगे प्रेम नगर है। अच्छा दद्दू, हाँ, यहीं जाना है हमें। प्रेम नगर ना? हाँ, हाँ, हाँ। चलो, आवा, अइसन चला। क्या है? अइसन तोहका बतावत है खूब बढ़िया से यार। किधर जाना है? आवा, हम बतावत ही ना। चलो। चला, चला। दद्दू, कहाँ खेते मेड़े मुझे लेके जा रहे हो? अरे खेते मेड़े नाही भइया, तोहका हम बढ़िया रास्ता बताउब। साफ साफ अब रास्ता। क्योंकि घूमत घूमत जाबू तो ज्यादा चक्कर पड़े, यही की तोहका सोझा ही भेजब। साफ है रास्ता? हाँ, एकदम साफ है रास्ता, बिल्कुल एकदम सटीक रास्ता बताउब भइया तोहका। ठीक है दद्दू। हम जान गए तोहार दिमाग देख के और रूप देख के। बैठा भइया। बैठा क्यों रहे हो? मुझे जाना है। अरे बैठा ना। तोहका एकदम ठेठ हिंदी में समझाउब ना, बैठा। क्यों बैठा रहे हो दद्दू? बतावत ही तोहका बढ़िया से, एकदम बढ़िया रास्ता बताउब, ठेठ एकदम अवधी भाषा में और देहाती सहरउआ सब बताइ देब। हाँ, बताओ फिर। तू टेंशन मत ला। हाँ, पहले सोहताइ ला, अच्छा है, देखत हा पसीना होइ गवा। पैदल आ रही ना, इसीलिए। हाँ, यही बदे तो तोहका बैठाए, तनिक देर सोहताइ ला। ये लो मैडम पहिले। ये क्या है दद्दू, प्रपोज कर रहे हो क्या हमें? नहीं मैडम जी, हम आपका कहाँ प्रपोज करब? तब क्यों ये दे रहे हो? हमारे गाँव का रिवाज या शुभ काम करे के लिए केहू रास्ता भूला है, भटका है, ओका बतावे की खुशी में हम लोग पहले फूलों से स्वागत करते हैं। लीजिए। अच्छा, गाँव में ऐसे करते हैं क्या? और का, ऐसन ही करबे करत हिन हमरे खियाँ। हमें क्या पता? हाँ, ऐसन हो था। अब रास्ता बताओ ना। रास्ता बतावत ही, काहे घबरात हा भइया तू? लेट हो रहा है मुझे। अरे हम पहुँचाइ देबै, टेंशन जिन लू हो, अगर ज्यादा डर लागी तो। बताओ दद्दू जल्दी। अरे बता रहे हैं मैडम जी। लेट हो रहा है। तू टेंशन काहे लेत हो? ई ला दूसर का। ये किस लिए है? अरे प्यार से बतियावे खातिर हमसे, तोहसे, तू हमसे कितना प्रेम से बतियानू हो, एकरे लिए। शहर का लड़की हो, त एह के मारे तू कितना बढ़िया हमसे बतियात हो, एकरे लिए। ये लो। हमें पता ही नहीं था दद्दू, ऐसे होता है। बहुत सुगंधित है, बहुत बढ़िया। अइसन फूल दिहा शहर में ना मिलत होइ, बम्बे में ना? नहीं मिलता है। ना मिलत ना, ई देहाती आटे। मिलता है दद्दू। हाँ, मिला था, मिला था, थोड़ा हमका कम फरियात है। अब तो रास्ता बताओ। अरे बतावत ही मैडम जी, तू काहे टेंशनियात हा यहाँ? दद्दू, रात हो जाएगा। ये देखो। ये किस लिए है? ये तुम्हारे बाल की खूबसूरती देखकर मैं बहुत खुश होइ गवा ही। बहुत खुश होइ गवा ही, हमार करेजा हरियर होइ गया। कहा तो लगा दे, अगर गुस्सा ना होत होई तो। लगा दद्दू, मगर रास्ता बता जल्दी। बतावत ही भइया, बतावत ही, बहुत बढ़िया से बताइब। आहा, आहा, क्या ब्यूटीफुल लग रहा है। बस? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। हो गया दद्दू? अरे भइया, तू त दद्दू दद्दू एकदम करेजा दुहले है। आहा, बतावत ही ना। हमें रास्ता बता दो बस। अरे, त रस्तवा हम बतउबै करब भइया तोहसे। पता नहीं कब बताओगे। ई ला मैडम जी। ये किस लिए है? मुझे रास्ता बताओ। अरे रास्ता हम बतावत ही, ये इसलिए है मैडम जी, तोहार खूबसूरती देख के, चाल ढाल, जींस पैंटी, कुर्ती, बहुत लाजवाब, एकदम सुपर हिट। रास्ता बताओगे कि नहीं बताओगे हमें? फुलवा पकड़ा त बतावत ही। हाँ, बताओ रास्ता। का बताई, अब बतावा। रास्ता बता, मुझे जाना है प्रेम नगर। रास्ता अगर हमका मालूम होत, ए मैडम जी, त हम तोहका अबले कहिया ही बताइ दिहे होत, कल्है परसों बताइ दिहे होई। तो मेरा टाइम क्यों खराब कर रहे हो यहाँ? हम तोहका देख के ललचाइ गए, हमरे मनवा में हलचल मच गया। मन कहत रहन चाट लेई, लेकिन तू चटाई नाई देत हऊ। बच्चे तो बच्चे, बूढ़े भी सठिया जाते हैं यहाँ। ये रास्ता नहीं बताएंगे, मुझे किसी और से पूछना। लो अपना फूल रखो। बाप रे। अरे राम हो, एतना बढ़िया माल रही, धक्का दई के, अबही तक ओकर खुशबू आवत बा। आ लागत बा हम सोई ना पाउब। आ लागत बा हमका आज फिर से कहूँ जाए के पड़ी। ए मोर रजवा, ए मोर करेजवा, अबही तक ओकर खुशबू आवत बाटे मोरे रजवा। कहाँ बाट्या भोले भंडारी, कहाँ बाट्या?